Salama na amani nazimwendeleeni, dju lanyu wanyu ikao de murangaliyao harimwa ye televizio ya Komori. Wantru 89 walio harimwa ye shiva sha Nkoki wafutarishiwa ye djumwa yini. Watrangazadji habari wadjitamuka hulawana na ye hutuba ya uraisi uhusu mwonano wa watrangazadji habari. Madeni de yalishiwa ya madhwamana wavia wa Hotel Alamali ya Mtsangu. Zinde zimada muhimu zikao de zapanga ye taarifa habarini. Mauri de hale mwazidunga, muhuu wa idaula Azali Assoumani arenge kirasmi zidhwamana zahe imfumo vili yini, ha hulava yamini, ha dhwiri mwa tengwe djengi. Harimwa ye hutuba yahe ha lugha ya shifarantsa, alagua nukutwa nyengi, mengoni mwazo de ya matrangazo. Warda Bakar harimwa wingi wa maelezo. Uvande wa matrangazo, Rais Azali Assoumani arenge nganzima ya uhira tengwe lidje linyamiliye ya matrangazo, haivo ikao tuhuma nyengi na madjukuma urihwa isirikali amba kaiva nafasi watrangazadji waendelea na zihazi zao. Hulawana na zini, riviri ya zimbawa zishuhulihanao na ya matrangazo rangu Anertic, radio za shinafsia na za sirikali, ha hutsaha ripari ziraai zao uhusu umkentsi unu. En fait, concernant ya ufanya sous forme yo ya assise, ya uhira zimedia, wantru waja ha discuter, parce que Komori vanu, à tout moment, yo kamba kapvatsi liberté d'expression. Wakati karishina ra distinguer liberté d'expression na zi limites za zimedia. Wavo yo occasion de bovu, hunu Komori, zimedia waparana pia wamoja na sirikali, wajue zi limites za zimedia, na zimedia zo autorisewa wazirongoe. Vavo yo hatru hunu, karishina yeka, neka tsuhujiviwa, hali i shabaha yo président lo wajo vo zimedia, waje exprimer, waje aledze, wantru wajue, kila ntrongo, ela ukaribakiwa na ntrongo tu kamba, vale, karishina liberté, karishina liberté, na vale karishijua amba, est-ce que karishina liberté, au est-ce que kudépasser zi zi limites za zimedia. Riviri ya Radio Star yini ya nafsia, Kamal Ali ahudhwa moja mengoni mwa wanashama wa iradio yini anyesa yahe maoneo. Vavo lo uneka asurongoa amba atsuhira watrangazadji wantru rakentsi wafikirie, nisifikiri mba ye mahadisi na ye siasa. Be ya handra yalabuzi ya lazimu, rako ilindili arambiye yo. Be yo iliyo mba risiko tizero ntsi pia, yani de radio ya daula na itelevizion ya daula. Ikaomba wami nakentsi vani na wawe mtrangazadji unhojioleo vani, unafuvula malulito waomba iradio ini na itelevizion ini ke ya tronsi pia. Ya handani radio zini na zitelevizion za daula, na zendresiwe na mateknisien, wajue ntrongo waifanya, watsojo wakontribue. Fahardine Abdoulbaye, mtrangazadji habari, mudiru wa iradio ya Ndzuani, ajitamuka wajau harimwa lisuala la mkentsi washemeledzewa na uraisi Azali Assoumani. Waye président waye, waye rabuzi, waye nde tarongo amba harimwa zidusku zaye. Waye, il est toujours derrière les journalistes, à pousser les journalistes wajo wafanye hazi zao. Vavo wami nsona amba ifikira inu vairongoa, yo muhimu, il est pare, wantru wajo waelewe mba, waye labda, waye kasina harumwa ifikira iyo. Ukamba yani wasi ma journalistes rike na liberté d'expression, ça c'est normal, rike nayo. Be liberté d'expression yani uzitamuka namna ya ukamba usele za zitrongo, hauwavi sipo kama ulihidzi au tejefsheri. Donc je pense mba neka wantru wasurongoa halo, wamtsisi harumwa wantru mba wasiribaliliwa mba karisirongoa zitrongo, labda wasi le régi censuré wenyewe, maana leo na ikao ntrongo ya hijiri lazimu irongolwa. Ujo fete una na preuve, una na dalili yazo, yo utsojo uirongoe ha namna ya ukamba kaitsojo yatia balbala, yo vavo yo le démocratie itso haona, yo le liberté d'expression. Leo na ikao wantru warongoa halo, wamtsisi harumwa wantru mba wasi ma journalistes, nous sommes tellement oriziwa swafi harumwa zi liberté zatru mba karisirongoa, aha. Labda neka rina ntrongo za futare zirongoa zangina, labda litsokomba, tsili halo. Be un journaliste, ikao amba waye asomwe hazi, asujue hazi yahe, je pense mba wayi katsokana erreur kwamba yani ati balbala mfano au na wayi président, tongo na mwelewo na ivale, tsi mwelewo mba, ilazimu ike ma journaliste wasonana. Na iyo kweli haki, lazima tuonane, tuangalie, en fait, ili, hein, qu'est-ce qu'on doit dire, qu'est-ce qu'il faut pas dire, maana journaliste wayi karongwa tube. Harimwa ihutuba ndo yoyo, urais Azali Assoumani alaguwa wajau unafasia ulerihirao demokrasi. Mfumontsini, muhafidhu Anisi Shamsidini aonana na yamamera, mamudiru na wandzishi jimla wa zikomsaria hunu Ndzuani. Mwonano unu uka na risala muhimu akoja ave wandzishi jimla wa zikomsaria. Narienshi ya mapicha ya Alassane Meledzo pvamoja na Fatima Said. Rangu arenga zidhwamana, muhafidhu Anisi Shamsidini alahiki maujumbe ya handra nede ya mamera, pvwadzima na mamudiru we shisiwa sha Ndzuani, hautsanganyiha na wandzishi jimla we zikomisaria. Mwonano unu ujivia ya mamera. Leo rakojo fereshiana, rimtsahana, wa ritsahana. Rifereshiana, rimfereshia. Hayi bo leo mbane, wasi mamera, kabla honda mwazi vote, fanya réunion zatru, mbane, ridzisana, mba rikumvote ni makandida ka wengi. Harimwa sirikali ya juu, ne sirikali ya ntsini, ne sirikali hari. Haswa ntsi yatru karitsawa mbane de président, de Azali Assoumani na Anisi Shamsidini. Rakojo mnani dzazo leo, no mwambia mbane, rakojo mimi de mwatru Mwezi Mungu. Haya bo zora sa, za kubalisha Mwezi Mungu, akubali yazo. Tsawo msha komisari hadisi na wayi de wawe. Hamwe gouverneur. Kuinda jeri pana jao Azali Assoumani rimwambie rimfereshe en tant que président. Simia Mungu barenge na jao. Matsi yatru ya kedo bo, wayajibiwa. Ubora msa. Mtru mulo manerzeliana. Wodi wantru mane wa abuwa imezi meri zatru. Wani Shamsidini. Weda riensi bani. Rijibiwa bwa jo regezao. Au jo pana rifanya hazi. Regeze mabavu yatru. Mabavu yatru ya vage, na asiri runhona jo jilihana. Mana leo, kazu rasaidia ntrongo harimwa mabavu. Uvandre wa wandzishi jimla we zikomisaria, wavolwa risala na udhwamana mvia we shisiwa. Leo kamba leo, gouverneur mbia, Excellence Anisi Shamsidini, apvendze ahire ma SG we zikomisaria zontsi wazo pia, babo kabuhirwa na baadhi za madirecteur wakaja, ahutsaha jero naneni prise de contact leo, akotsaha leo, aje one madhwamana rahe ntsi ware zikomisaria, yadunga babo, akojo ri confirmer leo, ambane, wasi le ma SG, we secrétaire we zikomisaria, de wassurewe zi intérim zahe i administration zao, ta wakati shara shitso hensiwe zi loi za lazima wantru wajue mba wantru ntrini, loi wantru watsoherwa wantru ntrini, hali administration zipangiwa rezisiwa kwezi. Ini mwonano unu wa leo, renle amba u gouverneur mbia, apvendze ajue inamna ilo kambane i administration ya Ndzuani isendelea. Inamna i état yayo leo ilio. Babo atowa hazi zilo kambane lazima ndera zifanywa si ma SG na madirecteur watru, ha hukamba asaha ajue ili picha le administration ya Ndzuani ilio wakati unu. Ajue wantru wa hazi, ajue ne namna wantru wafanyao ezi hazi, na hapvo hanu ntrini ndo wafanyao ezi hazi. Ina ili picha lilio leo harina i administration ya Ndzuani. Mwonano unu ufanyishiha kabla ya muhafidhu hwenda renga fuvu harumwa uhentsi kirasmi ya umuhu wa idaula Azali Assoumani. Shikande shangina shahusu ne taarifa habarini. Shama sha Unanya na Maendeleo wafutarisha wantru 89 walio harimwa ishiva sha Nkoki. Zini ha msaanda wa Bakar Zaki. Na rienshi ya mapicha ya Naihan Yusuf, maelezo pvamoja na Ashkina Dayan. Idjimwa yavira walio harimwa inyumba ya huzuni yahe shiva sha Nkoki Ndzuani wafutarishidziwa pvwadzima ne shama sha Unanya na Maendeleo. Futari kao isaidiwa pvamoja na bwana Bakar Zaki. Futari ini wawo wifanya harumwa mikabala ya mbali na mbali, na ika wapara msaanda. Wakusudiwao msaanda unu de walio shivani, wana mayatima, wantru wavunguha ningo, majumba ya msomo na ya dzihiro. Shama shini kashabaki tu harumwa mwezi mtukufu wa Ramadhwani, be rangu mwaha 2011, shaone lijua kula idjimwa, wawo virilia lijumba la dzihiro la Hombo, hawona wawade na wasaidia shahula. Mariama Ibrahim, mwanashama, asirva ushahidi. Ha mnasaba wa mwezi wa Ramadhwani, rivendze je partage isiku ini na wananya maprisonniers walio mba de walio harumwa lidago la Nkoki. Avo, havo ilio mba une activité ilio mba wasifanya, wasi chaque vendredi, je retwa kiti harumwa lopitali ya Mtsamu, lopitali ya Hombo. Avo leo rivendze rifanye préparer iftari, je riwave wananya tsu ilio mba de wajiparisao harumwa ili prison ya Ndzuani Nkoki ya ilihana ha dzina la Nkoki. Utukufu wa ho mwezi wa Ramadhwani unu, urenda ndjema zo fadhila nyingi harumwa mwezi mtukufu unu. Wasiya natso avao, vo ilio mba wasi wananya maislamu, rontsi ya tsu pia, na unu mwezi mtukufu, fanye ibada nyingi, wa twasaidie mnyawe, shonsa nono shoti pake kemba na obligatoire, shotini be, usaidia mnyawe, yo ntrongo nzuri, na sontsi maislamu, lazima ni ontso saidiana, yani mshe uona mnyawe, mba na kasidishinda, amsaidi. De umwambia ni twamba, miongoni mwa ifaida iparihanao harumwa ishama shini, de mjiliano, na uwandzani na unanya, baina ya he wakazi wa he miji ya mbali na mbali ya Ndzuani. Na humia Mungu, washinde waingie harumwa ya majumba ya dzihiro, kula idjimwa ya Ndzuani, ili huona wawade na uwasaidia. Risendelea ne taarifa habari yeni. Misaanda kesizia huvolwa wantru ikao de wapora ne likafa le dharuba ya Kenneth. Imfumo vili ini izamu yika de harumwa libavu la Mpomoni, hususwani Mpomoni ya Ntsoha, Kowe na Nindri. Msaanda unu utolwa na ishama sha SOS Comores Cyclone. Junaina Anjibu asirva wingi wa maelezo. Msaanda wa zahulwa utolwao na ishama sha SOS Comores Cyclone 2019, vwamoja ne diaspora ya Wandzuani zahe ya harumwa intsi ya Farantsa, shidhwaminisha wana wa ishama sha Comité de CE, yaani Comité de Citoyens Engagés, ili hundro dhwaminisha wantru waparuhana na likafa la idharuba Kenneth. Ha hudungana na imbawa ya Ikozep, ha ivwekao wode walio na uridhwa ya wantru waparuhana na likafa lini. Ini ntsohole, matra, unga wa mrama ni na zangina. Simbosheleani marahaba hulana zidjiri harumwa Komori, au harumwa dunia, be hususwani Komori, Ndzuani, na umuji wa Lingoni. Simbosheleani marahaba mana rahashiri sona zo kama zaidjiri, na zo kama mwa, lo na zo swani mwarifikiria hairi, murtole na dua tsena rongo zinka sikemba zidjiri tsena de harumwa miji yatru, au hususwani harumwa miji yatru, beke hairi, lo na meso, inshallah, wamoja na wanyu, na zihuru zanyu. Simbosheleani marahaba, asante. Ngora zona, yani wasi rangi wa harumwa heli stira kara para shintru, bezi nongo heli zabira, rushukuri ya ndjema. Sitongo sibira harumwa wadhilifu. Na sirina twama, amba ritso, mtsoregea tsena mdje murubezi haki zahatru. Mana zo wananyatru Waislamu, ni warikusudia zo haka fala ripara. Abo risirongo namna inu ka, yani, rimshukuri yani, mana ruono namna ika wanadamu kaja tiwa na zutwa na silawa. Haye ze tabu zirema, tasila na furaha. Mungu ajalie zizidi. Aha. Ndjema maru ezinu, be Mungu arihifadhi. Shama sha DCE shitrendewa na bwana Fahardine. Wananya Makomori walio Farantsa. Ikaomba wao wavingiri dzina la SOS Comores Cyclone 2019. Donc, wao watsanganye na wananya Makomori pia walio oho. Farantsa ho, wavo wa Ngazidja, wa Ndzuani, wa Mwembe, ye de Komori. Kwa wao, wavendze watowe la ufuva msaanda jula wananya wa Makomori wale. Yo handa na mwisho. Yani karati ya watu mbale ba wa sana sana. Yo la kusi na mwisho, la kusi na wananyao. Wao hali tima lao. Ndo waone tongweni, watu sa usaidia tongweni. Hazini, umera washukuria hulawana na ntrongo urdezini. Andani risiboshelea saada ikao nde watolwa na wananyasi ikao nde walio Farantsa. Siwaboshelea marahaba na kuwambia mba Mwenyezi Mungu atuwajaaliya khairi. Warudi na Mwenyezi Mungu libalini lisirege tsena harumwa mujwa bali harumwa ikomi bali harumwa inzwa bali harumwa Komori inshallah. Na babo umsaanda utolwa na wao ubiri ha ndzia za haki. Nde ujua tuhuka msaanda maurdeini kayazi ya hutolwa jula wao waremwa na likafa la Kenneth. Shikandre shangina ni nde shahusu na iswiha. Msomo wahusu inamna ya hamusa umwana wendelea harumwa Hotel Johana Mtsamdu. Wani wadzalisa 23 nde wavolwao msomo unu. Naihani Yusuf na Mikdash Rijal waka hadhir, maelezo vwamoja na Saltuna Jamil. Unu msomo wa haramiwa mali na OMS, kungumanyo la dunia lihafilihanao na unono, hahutulwa ndziani na iwizara ya iswiha. Msomo ikao usendesewa na imbawa ya bavu ya unono hunu Ndzuani, ha msharikiano na idara ihafilihanao na zi ahali za ishisiwa sha Ngazidja. Wantru warenga fuvu wajiviwa na inamna msomo unu wendrao. Formation urdeini ina avantage nyingi, hatru ju wasi masage-femme, mana risijua amba ne hwamusa ini trongo ndzuzuri. Na wasi, malgré amba risijua be wanadamu wengi, wasi laisser aller. Relewana. Du coup, avantage za nyingi, risituma ini Mwenyezi Mungu amba ritoshinda rifanye i sensibilisation. Pare wana watru wake fete, mana risijua amba mwana amusiwa hali bele la mahe, weka fete na weka kana maradhi mengi, na wehe, weka na ankili njema. Du coup, risituma ini Mwenyezi Mungu amba rishende rifanye i sensibilisation zini, mahazini hatru, na mamwendze ka Mwenyezi Mungu alezi. Abasi, ulaona msomo wa mardo nini, usambia tini wanyu kama nende be masage-femme ka parcelle hati, waja ha msomo. Wasi, de toute façon, relegea harumwa zi formation zatru, toujours wantru fanya shintru shorongolwa restitution. Du coup, wantru ramener zitrongo wasoma harumwa zi formation devant za makolegi yatru. Donc, wasi, trongo dipvo vurtonda refanya ho, de u sensibiliser, waelewe imana ya iwamusa ini, itso hao surtout za avantage na zifaida nyingi zayo. Donc, risotowa msomo unu, ritoja rusome, ra usoma vani leo na meso, riso transmettre i message ini devant ya ma collègues yatru. Ya handa nisuwafereshea wantru ikao amba de warenga i initiative ina amba ne wao wakubali wasamusa wana wao, tsena wazidi na jitihadi. Mana risijua amba ne mwana amusiwa ha libele la mahe, weka kasawa na mwana amusiwa biberon. Relewana, ha upande pia, ha iankili, ha iswiha, ha zitrongo pia, wana wani wo kana kawaka sawasawa. Donc, maranya pia, wo warkiao, na wo waronao, risituma ini Mwenyezi Mungu amba ne watso zidi jitihadi, wao wamusa wazidi jitihadi, na wao ka wasamusa, waendre mbio, watsahe wajue amba mana ntsi nirambia wantru, wamuse tu libele lao, wasive mwana biberon au wasive mwana maji harumwa muda wa mezi 6. Upande wa madhwamana waendesao msomo unu, wenyesa ha inamna ini, wao kawasaidia tsede mlo wa ishahula sha umwana tu, be wao saidia unono harumwa miva yontsi. Dzima ukadziwa la wana watiti. Shikandre sha mwiso shahusu ne taarifa habarini. Madhwamana wavia wa Hotel Alamali Mtsamdu wariti madeni ya kiasi ya milioni 70. Be hazini pia, hazi zao zingia ndziani baanda za kazia harimwa suku 2. Na rienshi ya mapicha ya Naifdin Mohamed, maelezo vwamoja na Zena binti Sofwan. Abdallah Atoumane, mudiru mvia weli jumba la Hotel Alamali, harenge zidhwamana zini za jalidza na tambu. Milioni 70 za madeni, mwenge wa taabu na baadhwi ya mafuko ya nyumba yamenyeha. Nyengi ndeza mkinsiliya hudjozifanya. Ripvele harumwa zidhwamana zo rangu janvier, tahupara pvani, be ripvola lishirikalini, radja lipara mbane, rilipara harumwa maudziro ya kweli, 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 mana tsi hérité lishirikalini, mbane tsi djatsi lérité, ola kalakana mpesa, au, tam. Be sha tahupara pvani labda, rasa kazisi be tsi lérité, mba kalakana mpesa be tsi hérité madeni ya para 70 millions. Nangu nasha dagoni pvani mbane lazima udjeriwane na zimbwa nazo. Donc, ri hérité zi problèmes zo minhumu, zi problèmes za umwenge, zo ri zidja rizipara dagoni pvani mbane, tsi djatsipara mbane zika pvapvo, be wakati unu tsosubutu rongowe mbane labda zitaabu zo ha juhudi razifanya ne équipe ilo pvani, na pvapvo ntsi profite no wapveshe marahaba labda rindisa hupvunguza zitaabu zo. Hulawana na udhwamana wa upisi wa ihoteli Alamali, asanyesa ha inamna ini. Ya leteli Alamali, ka harumwa problème be pvani kamwe ralawa pvani, ketsina harumwa problème. Leteli Alamali, regio de handani hali yaka. Wasifanye publicité, wasifanye hali kamwe raka regeza unatsatru le rakanao harumwa leteli Alamali. Kila ndrongo mrajane harumwa leteli Alamali, mba kwitsa hatsi para. Kuregeza na ngu buffet zatru. Buffet za harusi, na za mwendze mulu pia rakofanya mreheja kapvatsi taabu. Nangu à partir ya leo ni pvani kamwe. Kesi kamba pvale hule na hule be pvani kamwe leteli regia mwana mtsa, iregia nona tsa hali yaka mo de handani hali raka regeza pia ndrongo zatru. Taabu dja mrasiriye, mradja para mrahambia mba pvale leteli Alamali dja. Wandru ndo wo wale. Regeza fete leteli yatru mba pvsike taabu shikili. Kila mrajane utagize, uregeleze harumwa utagiza he zipvire, pvsike salama salimina. Be kesi kamba pvale pvo menye fumbo tsuka hule na hule, wasi kartsi pvapvo. Ra uregeze leteli yatru hali yaka. Pvani kamwe rado asine sirikali de rilo pvani, pvapvo risi mia mwezi mbu regeleze ndrongo zita pvsike ta problème itsoka. Mwanadamu hija ajipviwe roho yahe, mo de hala hija leteli ako jipviwa, à partir ya leo pvani kamwe hija mratso jipviwa, kila ndrongo ya mdru etsaha watsifanya, ritsofanyayo, na pvanu tsumuni, mtatsaha ja futari, mtatsaha ndrongo ze pia, kapvatsi ta problème mba kutsoka tsena madhara yangina. Hulawana no mudiru mvia unu, ya madhwamana wakakilia mbeli pvani kawakostehi zikanuni ze lijumba lini. Ika yendre ta itsongesa, warumishi wakatuhulia ihazi. Ini loteli ya sirikali, morde hale komane harumwa ze loteli zilo Ndzuwani, inde loteli mosha tu ya sirikali ilo Ndzuwani, vwaka wantru ikomane wakana iloteli ini be, sirikali wakafanya kontra ne sirikali mane wakajirisiwayo. Be, je para wakati mane kawasi respecte zi kontra, zi termes za zi kontra wakasinyisa zano na sirikali, pvapvo, wakofanya hazi be, kawakashilihana mane pvale lazimu washilihana hurengeleze uleteli, au wangaliye zi traitement za mafanya hazi namna lazimu, pvapvo wakati wo mafanya hazi waka pvani, au walo dagoni pvani, waja wawa chasse, watowa mane kasu watsaha tsena. Wakati wo sirikali waka obligé mane wa dépêcher mtru wambele hawama. Hulawana ne zitaabu zini pia, be pvani rizirongowawo zihazi ziisa ziregea. Na hapvani de rakamilisha itaarifa habari yatru ye suku ya leo. Be kabla ya suhu mlagani, ritsomnani sidzani zimada muhimu zikao de zaka za ipanga. Wantru 89 walio harumwa eshiva sha Nkoki wafutarishiwa ijimwa ini. Watrangazadji habari wajitamuka hulawana na ihutuba ya uraisi uhusu na muonano wa watrangazadji habari. Madeni de walishiwa ya madhwamana wavia wa ihotel Alamali ya Mtsamdu. Zinde zimada muhimu zikao de zakapanga itaarifa habarini. Marahaba mabwana mamwenye pvo mwaristamiliya ne mwaridunga. Uku mwema wa heri na baraka na tsumu njema, barnamaji njema pvamoja ne ORTC na mkwaheri.